Hâm kyo di bun blom ni mo, i yai de pa FEBC lang Manila, kung Philippines, ple le hâm, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke ti nyau khap kang i hâm kyo di bun blom ni ton che no. E nang yau e ti nyau hâm kyo nya khe tang ru mai e pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai tani ngan ui ha. E nang bun e ti nyau lai, tang hâm ku megahertz u phan, chu, phun phan. Khnyi an pung gai to, pung gai liu ke liu pham ne u bok. Khe se man tang megahertz u u chu, pu phan. Tim gai to, tim gai liu ke liu pham ne u bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bun blo. Ke i no nu no nyam nang ka bun no tkui. Au i mu nyi ong, nang ple le hâm cha pi wai ton che o. Hui tang ju phu ki ju cho phia lai. Ru si un du kun ma ta ya pi ku wa doi ton che ton i. Ke i goi ton kung ton hong ton di ton den. Ke i yau la ting yau kyo tara cho phia tang keng khap kang i hâm kyo di bun blom ni ton che ton i. E de de rang de ang goi su me ma de e bun la lot phe lot ran. E hien la hum jing kai lai la buda. Ren la hum jing kai miu me buda. De e ren si ma nang ong pong si ma nang bun. De e bun e kham cha cham cha ki chu mita ki chu mang la de cho phia teng e ta si. Pun ta sngai di. Pun nang lai e ta kyo tara cho phia. Tang keng cham tara chau Yohan blak dang u kơ le ui blak de an e kơ. Tang keng kyo tara ni sien da te. Au nang ka lang ta pe i mu i man an na. Che me buda. Sa an rap lai che pang sui hau au di. He mu po an rap lai au ha. Che i rap lai au ma. He mu po an rap lai che i ton le au ha. I mu kyo tara ni. Sien da kun ma ta ya pi wai ton che ton i. Tang kyo tara le ni. Sien da un ta e ton che. Che me buda. Sa an rap lai che pang sui hau au di. He mu po an rap lai au ha. Tang kyo tara ni mu. Cho phia ton le de chau Yesu mu. Cha e ti ni nang kap lot da a piet. Kol e ti ni ren pang klui. E chi pen ta khnya hau ta da cho phia. Ba bai cham chen ma i mu cho phia au sing de ma e sum hau. A sa winyin e. Lung si mu winyin e ni mu. Pang pu hap de an chau. Pang ren de an chau. Ko mu an hle winyin pang pu hap un an di. Yau njo di kin di dai an chau chi pen la. Sui le kon an chau i mu chau Yesu. Le kham kut pen te i. Cha nang kyo lai e ti ka tai kam phan. Ko mu ba jen tang keng be kiam chi da. Che i rap lai au ma. He mu po an rap lai che i ton le le au ha. Lung si chau Yesu sam ho ka lang la kyo tara le ni. An chau sing da bai me di sing de blom ta pi wai ton che. Ai kut de Jauv Yesu, si krø Israel kè gi pai nok. Pang dø Jauv Pia dø nang ton le kenya Mesia. Nang le kè kyot de tang da di ktu kè ta kham pen mai. Imu Juda asa kè mo. Mè an bai kè gi ktu kenya pen mai. Koi de tang kheng kung i. Pen de nan sanam. Sanam an mo he lon de po ga khai. Ko mu bai jen, Jauv Pia chi de mpao ta prophet kè. Klang de dø ta Mesia nang kut le de tang krø ngem Dawi. Imu kenya Mesia di an nang le kè kyot pa chi an nang pyai kung tamai. Jauv Pia chi vø de prophet kè no. Pabai ma bø kut de Jauv Yesu. Imu krø Yuda kè, imu sra kat kyang kè, kamu po i dih be kyam, dih be tra, pang vø ne Jauv Pia mo. Kè a rap lai ma Jauv Yesu. Lung si mu, bai ing an kè, bai no kè mu, Jauv Pia nang ple le bu kun. Nang ka bai bu kun ta kenya Dawi nang de o bu kè ktøk kung. Ka sing mu ton kung. Kè nang tøk pa nang pyai bu kung kè nang ka pen bu empire kung diang. Pabai de gen kè, kè de gen bai jen. Pabai jem jen ma bø kut de Jauv Yesu ta teng ka tai ni. Si an jauv ren hao le. Bø nok Jauv Yesu ta sak an 30 sanam, an jauv chi te cha ren lo jung sa sana an jauv. Ho klang lo kyo tara Jauv Pia teng ti i kè. Long kung Jauv Pia. An le sanam de ti i kè. Ka sing mu kè i me yo ka pang bu be i ta sanam. Mo an jauv sanam de. Kè i pen ma mu, kè i pen lang ngai o, sing khai kut, da ku jen, kè i yom hao. An jauv sanam de, nang kè bi ya im de bu. Samu bu, bø nok an jauv ta 33 sanam de, an jauv chi ktu kenya la i ka yang yom wun, an jauv teng rong ta tai. Teng hai ka pe ma e dø. Wai di an jauv chi ya im, pa chi bi hok hao bu pa kung an jauv. Pang sing dø mu, kun ma ta ya pi wai ton che ton ni. Tang kheng kyam tara dø ple un, Mesia de nang kut de, nang pyai kung tamai di mu, kung bai me. Kung bang dø ta Jauv Pia nang pyai mu, a mu ma kung ka tai ni. An jauv nang pyai le kung long an ni sang ta winyin e. Kung tamai pang dø an jauv ta nang pyai di mu kung an jauv, sa sana an jauv. Ko lung bai jen, ai hok hao an jauv ta pa kung an jauv, pa kung Jauv Pia. Bai me an jauv tom ple ta ta pe an jauv kè. Tang kheng kyam chang nang jauv blak dang 1 blak de 8. Pabai ma sa winyin chi sanga jauv a goi cham teng pe, pe ma nang bun la me ta ku ha. Bun jen pe ma nang mu la sak se au pa lang Jerusalem, pa kung Yuda kai kung Samari, pa pa me to kap sut kam pha ha. Pang sing de Jauv Pia ta e pen mu. Cha nang pen sak se an jauv teng ka tai ni. Cha nang pyai sa sana an jauv. Kung tamai an jauv mo, mu le sa sana an jauv. Ko mu bai jen, lung si an jauv kap kut le teng, tang kheng Yuda kè ma, imu krø Yuda kè, sam bu rap lai la an jauv. Ko mu, pabai nok kè ta, Jauv Pia nang ton le kun Mesia kai, pabai kut le de Jauv Yesu teng ka tai ni, sam bu tang ne, pabai pai nok kè. Pang ing an kè mu, kun da i ni lo kut de tang kheng ho, kheng di goi kun kè. Pabai jem jen ma bø kut de Jauv Yesu, an jauv kham kut de tang kheng kle, ho mak, ka bu me di nang i de. Ko mu bai jen kè a rap lai ma Jauv Yesu, chi me rap lai Jauv Yesu, samu bu, tu i krø miu hai kè, imu krø Samari kè chi rap lai Jauv Yesu. Ko mu bai jen, imu tang kheng kyam tara Jauv Yohan blak dang 3, blak de oi kut le To di. Sien da, ga sing mu kè i nyem kon jauv, kè nang bun du a sa im se. Kè i thang mun kon jauv kè gri, kè nang a bun ma a sa im se. Jâu Phiah mò nâng teng mun ke hŏ. Kun ma ta ya, pi wa e ton che ton i. Tang khen ju ta a sak e. Ja e nâng chom di chi di pen e soi e kiang tra. I pen i pen. E nâng da e hai kiang kha khai. Ba bai chem jen mò. E au lot ma tang sin tra ui pa i mu. Sin tu, sin mui, sin noh. Sin tra ui pa ni lei mò e ka bu be lak kiang. Un e sam da chom e hai lot da tu ni. Da ta tu ni au klui i mò i mu mui, sin mui di. E nâng au be ma la lot bu eh i, i mu sin mui di. E au be ma la kam kiang, da ta e bu eh i. Pas ngai di e bu le kyo a ku su. E nâng be la kam kiang, mui e nâng ka bu be la da klui te i. An a meh ma, un e sam da, e hai lot da mui ma, e hai lot da mui, e au da te i, i bu mu bu man ma, i mu noh e, nâng be la lot. A be ma la kam kiang, go lưng bai jen Jâu Phiah chi, ne de la ndan, i nâng mhøi cha e te i. Sa e kam hnyem Jâu Yesu, i mu e, e i bu snga ma. E hai pen do ti i snga, i chi, ti i chi. Go lưng si, go Jâu Yesu yom de cha e ton che. Kun ma ta ya, pi wa e ton che. Sa e kam hnyem, mu ta Jâu Yesu, mu kanya i ke kyot e ti. I mu ju ta sa e ma. E blo yok kam kiang. Nang e ka pen ti chi. Mri than sing kam kiang e, e a be ma la chi de, e a be ma la snga de. Ko lưng an chau de, yom au tang hau cha e ton che, e chi pun la lot da, ti kin, ti nyap, ti chiu, ti cha. Kum bai chen, kun ma ta ya, pi wa e ton che ton ni. Te e yeu e no, long ndon, ke kyot Jâu Phiah ta, chu ta sak e ton che ton ni. Sa e kam hnyem, sa e kam rap lai, Jâu Yesu mu kanya i ke kyot e, chu chan ni, chu chat bon ni, e hai pun hon no. Nip, cha chu ta sak e ton che, kum bai chen sing ke sik sang, klang de blom. Tara Jâu Phiah ta pi wa e ke sngai ndi, mu le thenyen hon. Ke i yeu la tang yau kyo tara Jâu Phiah ton che ton i, te de dang dang, e ko ek su me ma, de e bun la lot phe lot ran, ton king ton ka, de e bun kam cha cham cha, ki chu ming la Jâu Phiah, ta si. Genta bong me ma, bole an chau nang na du pa pai me. No au pai kin dai, cha nang hom cha nang hep di ni. Bole an chau pia nang sang kyang, bole an chau pia nang ren pa pai me. Hu be cham klun yam nyan ni, cho cho au mo le chau pia nang sung da chu sak au. Cha nang kum di nang im ye, an chau da ku no nyam na. Chu sak au me pang ku be, an chau u te pa pai me, chu sak au ni nang to be lo. Pi wa e ke tang yau lai khap ka ngi hom kyo ti pum blom ni ton che ton i. Tang ke chu dang po khai ton che ton i. Banda khap ka ngi sngai ndi mu le thenyen hon. Pi wa e ton che ton i. Te e bun long koi nim chau. Te e bun long nok wa chau. Te e bun a kyu ki chu mangla chau ton che o. Pai nok bu e tang yau lai blom tang sngai bon. Ti nang bun e ta la tang yau lai khap ka ngi hom ku di bum blom ni mu. Tang kha nyi an megahertz 15.45 ka se man mu. Tang megahertz 11.15 hon. Pi wa e ton che, nak tang yau de blom ton che o. An chang nang na du pa pai